Aanii kina wiya. Hello, everyone. Locative, ngoji teg. Locative tells you where it is, where it's at. Ngoji teg, gda-wiinmaagon aabiish teg, maage aabiish endkamigak. Nii-kinoomaage maanda nongo. Locative. This noun indicates location. Ngoji teg. Maanda kidwin wiinmaagemgak aabiish ngoji teg, ngoji. Always ends in NG. Apane shkwaasin NG. Endings, ekweng. Ing, aang, eng, ong, iing. Bezhig. Table, doopwin. On the table, doopwining. Two, cupboard, taaswin. In the cupboard, taaswining. Three, house, wiigwaam. In or on the house, wiigwaaming, wiigwaaming. Town, oodena. In town, oodenaang, oodenaang. Bag, purse, mashkimod. In my bag, purse, mashkimodaang, mashkimdaang, mashkimdaang. Six, back, bakwan. On, in the back, bakwanaang, bakwanaang, bakwanaang. Seven, fire, shkode. In the fire, shkodeng, shkodeng. Eight, fat, mide, mide. In the fat, mideng, mideng. Nine, store, adaawegamig. At the store, adaawegamigong, adaawegamigong. 10, box, makak, mkak. In the box, mkakong, mkakong. 11, tree, mtig. In or on the tree, mitigong, mitigong. 13, rock, stone, sin, sin. On the rock or stone, siniing, siniing. 14, soup, nboob, nboob. In the soup, nboobiing, nboobiing. 15, horse, bezhgoogzhii, bezhgoogzhii. On the horse, bezhgoogzhiing, bezhgoogzhiing. I did a couple of sentences here using these locative endings. Ngii-zhitoonan maampii gaden zhibiigaansan shkosegin ekweng, ngoji teg gegoo ekweng zhibiigaansan. Nahaaw, nga-maajtaa. Okay, I'm gonna start. One, put the spoon on the table. Toon emkwaan doopwining. Toon emkwaan doopwining. Two, pick up the knife from the chair. Daapnan mookmaan pabwining. Daapnan mookmaan pabwining. Three, did you see the snake on the rock? Gii-waabmaa na gnebig siniing? Gii-waabmaa na gnebig siniing? Four, put the milk in the fridge. Toon doodooshaaboo mkomii-taaswining. Toon doodooshaaboo mkomii-taaswining. Five. I have seen a raccoon in town. Niin ngii-waabmaa esban oodenaang. Niin ngii-waabmaa esban oodenaang. Six. Put more wood in the fire. Toon yaabi msan shkodeng. Toon geyaabi msan shkodeng. Seven. I have seen the cat inside the box. Niin ngii-waabmaa gaazhag biinji mkakong. Niin ngii-waabmaa gaazhag biinji mkakong. Nahaaw, miigwech gii-bi-ke-bzindameg. Okay, thank you for coming to listen. Mii maanda gaden Anishinaabemowin structure ezhnikaadeg. Ojibwe Structure, Lena White booklet, 1980 ganabaj ngii-ndinaanan, and then this is where I got these from, Lena White, Ojibwe Structure. Nahaaw, miigwech, baamaa miinwaa gegoo nga-gjitoon. Later on, something I will try again. Nahaaw, baamaa.